Iwui amingna T. Wungnao Yo hoiye, ishāvāna T. Dontak, Wanglee awungawui naone ina. Chieina market hili yangsang khavai da thāda chairman akha sāda hili arui hi pamda khaleine. Aya tarik 7 jong, tarik 7 marāranglakha tarik 6 li Assam Rifle tai Wanglee market hili. Chieina tarik 7 ngathor pung matili i kapi thuihairasai, amai amik ngatapke da sāda leilakha, nongmei theira hi surrounding wui eina kaprāhaowe. Thāda, hishong wui eina, hiyong wui eina, shong wui eina kaprāhaida ara, tot tot iwui half pant sanglaga, phone sanglaga, ara kongra achingshong chi tālaga, thāda kaphungshong i chi kākahaine. Ithumwui kaphaningliya, KNAB or PDF jong, thāda anili ithumva ningmonge kaja nganailāk eina border li terrorist underground khalei chi athumne, khangateiwui eina rākhavai apong maleimane, ishiwui ningkhamongva, KNAB eina PDF li ningkhamongne. Athumna marak khali khamatui hi Khongjai tui kathā khamatui, Burma tui kathā khamatui hi sai. Assam Rifle hi always thāda ithumwui ningkhamongliya, KNAB eina, KNA eina thāda ngayur kazat, kala athumna drop sāung sāvā, kaji thādala ithumwui ningli ningkhamong lei kajine. Kajipama, athum rāhaikha, athum zathaikha, khon chārhai, khon chārhai kaji hi ithum kathei tarā samphang. Market hili attack kasā hili ara preinao akha, aphei eina sāchuhaida chi Ukhrulli khuikāhaowe. Hi Assam Khullen doctor li chi athā kachang chi khuishokmilu jilaga ma hi makhuishokralmara jida Ukhrul shong phungkāhaowe. Kala shim kachui hi, hi Chingran Khamlang naone, awui shim hi chuihaowe. Kala dukan kathā, khi kathā, shaokhailaga, ot kakhui kathā hila tarākha leihaowe. Chieina hiwui atungli, kembo khanila khuithuihaowe. Chieina hikathā kateokha thā lutpat thādala rāye athumwui otsak hi jong. Chieina ithumwui kaphaningliya, hithāda ithumwui mikumoli mang attack kasā maningla, sinā lupā lanla ngapon khavai, khui khavai kharā thādala theikhui. Hili apam hili border li ithum pamhaokida, kasak kapaiva kachungkha lei. Kaja ithumwui office kala ithumwui security kala police kathāla mangnaithuda, any incident shoklala, akha shoklala ithumna hili ngalāngda pao mikapai, report mikapaila maleimane. Chieina apam hili darkar kasāva security point lila security la darkar sāye, local police la darkar sāye, kala mi leihaoda yangkhami kaji hi darkar sāye, kala government wui mila darkar sāye, kala pharmacist kathā, khi kathā, dispensary kathāla khalei darkar sāye. Chieina arui ithum hili pamda khalei hi thāda totally ithumwui protection va maleimane. Kha ithumwui ram ngalei leingaphut sāhaoda, thāda akha akha ringpai khavaida naodawui vangla da kaphaninglaga hili mayon pamda khaleine. Mayon pamda khalei hili kachungkha ithumli harassment, thāda internal, external wuila lei pampamme. Chieina hikathā thā hi law athishurda ithumna hāngkhavai, zatkhavaila ithumli mangnaithuda ithum hi chotlāk eina leida khaleine kajiva hi hāngngai. Kala government wui eina tarākha darkar sāye, yangkasang kala atam kachida hiwui pao khuikhavai, akha sākhavai hi athumwui mi hili haikhami kala yangkhami hi darkar sāye kajiva hi hāngngai. Hi khareli haokaphokliya ithum hi leingaphut sāhaida, leikhalon apam sāhaida, mi tarākha rātai, shimpamla tarākha loi, shākhani, shimpam shākhani lāngdala loi. Kala kum akha khaniva mila kachungkha rātaiye. Hili kapam hi Tangkhulnao mang maningmane, Maola zange, Kabuila zange, chieina Maringla zange, majority va Tangkhulne. Chieina yur jat kachungkha manatlaga haokaphokne, haokaphokpava. Kha arui leikhalon, khikhalon, ara alungshongwui eina ban sāthuihaoda, mi hi tarākha maleimane, arui ithum hili pamda khalei hi, shimlāk thāda at least maku makuda phangā shikha pamda khaleine.